É ɖɔ nú kpótɔ́nɔ ɖɔ é ní mlɔ́ wɛn, bo yí kwɛ́. È wa nǔ ɔ́, gbɛ è nɔ nɔ bó nɔ ɖu. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kúdó li wɛ hwenu. Gan yɛ́ xo jɛ́n mi tunwun ɖɔ mɛ jlé nǔ e jɛ ɖo to lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ nɔ sɔ́ xá nú mi dó fɔngbe mɛ. Xó e jɛ mǐ sí lɛ́ɛ é ɔ́, ta yětɔn ɖě ka ɖíe. Mi ná tunwun ɖɔ nyitɔ́ ɖɔ mɛ jlé gɔnu e nɔ kpé nukún dó bɔ̌lu alɔsɔ́xo ɖo to mǐtɔn mɛ fí é, akpáxwé e nɔ nyí Ligue Professionnelle é ɔ́, é ɖyɔ́ ota mɛ. Mi ná tunwun ɖɔ lě mɛ e ɖo gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́ nu ɖ'ayǐ é ɔ́, é jɛ alɔ nú omɛ ɖěvo. Mǐ yi do tɔn mɛ, lobo ná ɖó gbe tɔn mi lě nǔ wá lɛ́ nyí gbɔn é. Mi tunwun ɖɔ lě e mǐ bló sɔ́misɔ́mi togán ɔ́ tɔn wá yi, bɔ Benɛ́ví lɛ́ɛ yě sɔ́ mɛɖaxó Romuald Wadagni togán yɔ̌yɔ́ é ɔ́, é ɖó ná yí azinkpo, ma tunwun a? Hɔ̌n titomɛ e è sixú bló fí dó gosín é nyí Palais des Congrès tɔn fínɛ́ é ɔ́, è ko ɖe wú. Tɛnmɛ tɛnmɛ mɛ ɖokpó ɖokpó ko ɖo wezun kán wɛ, azɔ̌ e nyí mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn é ko ɖo wiwa wɛ, bɔ nǔjlɛ́ dó nǔ e è sixú bló cóbɔ azǎn wá bónú nǔ xó dó nǔ ɖěbǔ ma tíin ó ɔ́, è ko zán gěgé ɖo fínɛ́ bɔ è ko ɖo wezun énɛ́ ɔ́ jí. Mǐ yi do tɔn nú éhɔ́nmɛ lobo ná ɖó ogbe tɔn nú mi. Xó ɖěvo lɛ́ɛ ɖo mǐ sí, bɔ mǐ ná sɔ́ lobo wá sɔ́ gɔ́ nú yě lɛ́ɛ. Mi bló miɖée ɖó, mǐ ná vlɔ́n bǐ sín kan nú mi. É ná cɛ nú mi se, ami lɛ́ɛ kúdó ohwe mɛ. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé hɔnmɛ sín xó wɛ mǐ ná ɖɔ nú mi jɛ nukɔn hwɛ̌ din, ɖó mi ná tunwun ɖɔ to mǐtɔn mɛ fí kpó gbɛ ɔ́ bǐ xwí mɛ kpó ɔ́, fí ɖé ɖé tíin, bɔ è nɔ sɔ́ ɖó te bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ hɔnmɛ, bɔ hwexónú mǐtɔn lɛ́ɛ, dadánú mǐtɔn lɛ́ɛ, nǔnywɛ́dodó mǐtɔn lɛ́ɛ, nǔ e nyí tannú lɛ́ɛ é ɔ́, é wɛ è nɔ xo kplé dó fí énɛ́ lɛ́ɛ. Ɖó è sɔ́ hɔnmɛ sɔ́ ɖó te ɔ́, nǔxwásun ɔ́ sín azǎn tɔn 18gɔ́ xwe xwewú tɛgbɛ ɔ́, è nɔ flín azǎn nɛ́ ɔ́, bɔ é ɖo tají bó nyí xáɖéxáɖé mɛ, bɔ wěmaxɔmɛví wɛ a, tonukún wɛ a, toví kpaa wɛ a, tobánútɔ́ kpódó mɛ e nɔ ɖɔ nǔ dó hwexó sín akpáxwé ɔ́ kpó ɔ́ bǐ nɔ yi tɛn nɛ́ lɛ́ɛ mɛ lobo nɔ yi kpɔ́n lě e dadánú mǐtɔn, hwexónú mǐtɔn, nǔnywɛ́dodó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è xo kplé ɖó fínɛ́, bɔ é nyí tan lobɔ è nɔ kpin nú mɛ gbɔn é. Bɔ mi ná tunwun ɖɔ lě e è sɔ́ kéze zǎn mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ ɖó te ɖo gbɛ ɔ́ bǐ xwí mɛ, bó ná sixú flín nǔ énɛ́ lɛ́ɛ. È kpɔ́n hɔnmɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ mɔ ɖɔ mɛ jlé è nɔ gosín togúdo wá tomɛ bo wá nyí nǔ sín ali nu ɔ́, mɛɖé mɛɖé nɔ tlɔ́ énɛ́ ɔ́ gbé bó nɔ́ wá, bɔ to e mɛ wɛ kícakíca ko ɖe vlafo é ɔ́, é nɔ sín dó hwexónú mǐtɔn lɛ́ɛ wú ɖo hɔnmɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è wá lo ɔ́, è nɔ mɔ mɛɖé bó nɔ́ dó gbe mɛɖé bó nɔ́ ná alɔ mɛɖé, nǔkíko ajǐjɛ nɔ tíin. Hɔnmɛ sín xó ɔ́, é sɔ́ nyí nǔ kɛ́ɖɛ́ ǎ, ɖó é nɔ dɔn gbe kplé nú mɛ, é nɔ zɔ́n bɔ fífá nɔ tíin, é nɔ zɔ́n bɔ mɛ nyínyí é nɔ lɛ́ɛ é ɔ́, è nɔ sixú mɔ mɛɖé bó nɔ ɖɔ xó. Nǔ e nyí bɔ è to mɛ, bɔ ɖo titomɛ e nyí ICOM tɔn é ɔ́ sín yɛkan mɛ ɔ́, UNESCO mɔ ɖɔ mɛ jlé émí ná sɔ́ gbeta alɔkpa vo din, bɔ hɔnmɛ sín xó jɛ́n wɛ nyí ɔ́, é ná dɔn gbe kplé nú mɛ, é ná zɔ́n bɔ wá tomɛ bo wá nyí nǔ ɔ́ ná sixú sú d'é jí, é ná zɔ́n bɔ nukɔn yiyi ná tíin ɖo kwɛ́zínkan sín ali nu, é ná zɔ́n bɔ ninɔmɛ ɖagbe toví tosi lɛ́ɛ tɔn ná vɔ́ jínjɔ́n ayǐ. Hwexónú mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è wlǐ bó ná jɛ́n wɛ nyí ɔ́, nukɔn yiyi nɔ tíin, bɔ jidɔ ɖésú ɔ́, é nɔ tíin ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ kɔn, é tíin lě e è wlǐ bó ná gbɔn é. Mǐ ná gosín ali énɛ́ ɔ́ nu lobo ná ɖɔ bɔ̌lu alɔsɔ́xo xó nú mi din. Mi ná tunwun tɔ́ ɖɔ mɛ jlé to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, gɔnu tɛnmɛ tɛnmɛ tíin ɖo lɔ̌nyijǐ fɔ́nkan sín ali nu. Akpáxwé e nyí bɔ̌lu alɔsɔ́xo tɔn ɖésú ɔ́, é ɖó gɔnu tɔn bó ɖo vo, lobɔ ogǎn ɖ'é nu. Mi ná tunwun ɖɔ akpáxwé ɖěvo tíin bó ka ɖo gɔnu énɛ́ mɛ bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Ligue Professionnelle. Mi ná tunwun ɖɔ lé ogǎn e ɖ'é nu é ɔ́, é jɛ alɔ nú omɛ ɖěvo, Euloge Dossou é wɛ è sɔ́ din, bɔ é ná kpa acɛ nú ogɔnu énɛ́ ɔ́ bó ná kplá d'é ɖó nú xwe e ɖo nukɔn mǐtɔn din bó jǎwe lɛ́ɛ é. Mɛɖaxó Sidikou Karimou e nyí gǎn nú gɔnu ɖaxó e nɔ kpé nukún dó bɔ̌lu alɔsɔ́xo ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é xó ɖo fínɛ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔxókpɔ́n ɖě kún ɖo fínɛ́, mɛ gǎnjɛwú ɖésú titewungbe wɛ è ɖó, bó ka ɖi ɖɔ mɛ jlé, é yí azɔ̌ yaɖéyaɖé énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é ná gbɛ kan dó xóxó ɔ́ nu, ɖó kan xóxó nu wɛ è nɔ gbɛ yɔ̌yɔ́ dó nɛ́, ma mɔ a? Hɔ̌n é nyí étɔn ɔ́, é ná wó bló. Hɔ̌n émí sɔ́ gǔ lɔ́ n'i, bó kpa gbe n'i ɖésú ɖó ada ma tí ó n'i, ɖɔ émí gbɔn fí bó dó gbe n'i ɖésú titewungbe ɖɔ mɛ jlé azɔ̌ e gǎn ɔ́ xó e ɖo azinkpo jó dó wɛ din é, nɔví Clarisse Hounzali é bló é ɔ́, é ná gbɛ kan d'é nu lobo ná sɔ́ étɔn sɔ́ cá d'é nu ɖ'é jí, ɖó azɔ̌ e nɔ nyɔ́ wá káká jɛ fínɛ́ é, kplé tɛnmɛ tɛnmɛ é bló é, nǔ e é lizǎ xá é, nǔxókpɔ́n ɖěbǔ kún ɖo azɔ̌ tɔn wú káká jɛ fínɛ́ din ó ɖ'é jí. Nú é wa azɔ̌ dó ɖagbe jí bɔ mǐ ka mi ɖɔ ɖé káká cóbónú yě bǐ ná nɔ ganjí bɔ vivɔ ná wá ɔ́, è kún sɔ́ ɖɔ Ligue Professionnelle xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí ó, é ná nyí gɔnu ɖokpó titewungbe lě hɛ́, bɔ yědɛɛ su ɔ́, yě ná ɖo jǒ ɖo kókó nú yěɖée, bɔ gbeta ɖé jló yě ɔ́, yě ná nɔ sɔ́, azɔ̌ ɖé jló yě ɔ́, yě ná nɔ nyí wiwatɔ́ ɖ'é jí. Hɔ̌n azɔ̌ e mɛ ɖokpó ɖokpó yě ná wa éhɔ́nmɛ din, lobɔ nukɔn yiyi ná sixú tíin ɖo sɔ e jǎwe é nɛ́ ɖ'é jí. Hɔ̌n mi ná tunwun tɔ́ ɖɔ mɛ jlé titomɛ énɛ́ è bló ɖo fínɛ́ din é ɔ́, é ná zɔ́n bɔ gbekplé gbekplé ná sixú tíin, bɔ nú è bló mɔ̌ jɛ́n wɛ é nyí ɔ́, nukɔn yiyi ná tíin, bɔ émí ná sixú kpé nukún dó akpáxwé ɖěvo. Mɛɖaxó Sidikou wɛ ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ. Mɛ e nyí yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ é, mɛ e nyí mɛ bo ɖo ba mɛ lɛ́ɛ é kpódó mɛxó e nyí bɔ̌luxogbɛ́ta to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, émí ná sixú kpé nukún dó yě bɔ nukɔn yiyi ná tíin, bɔ yědɛɛ lɔ ná kpé nukún dó gɔnu yětɔn wú ɖ'é jí. Xwe 4 é wɛ nɔví Clarisse é bló lo cóbó wá ɖo azɔ̌ jó dó wɛ. Xwe énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, azɔ̌ tɛnmɛ tɛnmɛ wa ɖo fínɛ́ é, nǔ e è bló káká bɔ nukɔn yiyi dó sixú tíin nú bɔ̌lu alɔsɔ́xo énɛ́ ɔ́, é ɖɔ ɖo fínɛ́. Clarisse Hounzali tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó émí ɖo gǎn jó dó wɛ kpódó xomɛ hunhun kpó, ɖɔ hwenu émí ɖo gǎn yí wɛ ɔ́, lé bɔ̌luxogbɛ́ta tɛ́nwe é wɛ ɖe ɖo súnnu lɛ́ɛ sín akpáxwé, bɔ atɔ́ɔ́n ɖe ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín akpáxwé ɖ'é jí, amɔ̌ éhɔ́nmɛ din e émí ɖo gǎn sɔ́ jó wɛ é ɔ́, ɖɔ bɔ̌luxogbɛ́ta nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɔn ɖokpó ɖokpó 10 é wɛ tíin din, bɔ súnnu lɛ́ɛ sín akpáxwé ɔ́, yě yi 17 din ɖ'é jí. Hɔ̌n é xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé gbeta e è sɔ́ bó ná sixú wa azɔ̌ nukɔn yiyi ná tíin é ɔ́, é jí wɛ è zɔn bó wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ká jɛ fínɛ́ ɖ'é jí. É ka lɛ́ kpo bɔ̌luxogbɛ́ta ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ, bɔ xwe ɔ́ xwe ɔ́ lě e è ɖo nǔ wa gbɔn é mɔ ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, è nǎ xo mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖésú dó ahwan mɛ ɖe jí. Kɛ́n énɛ́ lɛ́ɛ e émí ɖɔ é, sinkɔn énɛ́ lɛ́ɛ e émí mɔ é, é xlɛ́ kpo ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, gbeta e è sɔ́ bó ná wa azɔ̌ dó gǎn, nukɔnyiyi ná sixú tíin ɖo bɔ̌lu alɔsɔ́xo sín akpáxwé ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, lé è bló ɖe jí. Hǔn ényí ɖɔ nú bɔ̌luxogbɛ́ta lɛ́ɛ ɖo jijɛ jí wɛ ɔ́, é xlɛ́ kpo ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, azɔ̌ e è ɖǒ ná wa ɖo ali énɛ́ nu ɖésú ɖo jijɛ jí wɛ nɛ́. Hǔn nǔ énɛ́ ɔ́ xó ɖɔ ɖe din é ɔ́, é gló káká lobɔ xomɛ hun yě ɖo akpá gěgé xwé, bɔ gɔn ɖaxó e nɔ kpé nukún dó bɔ̌lu alɔsɔ́xo ɖo to mǐtɔn mɛ fí é ɔ́, nǔ e nyí sɛ́n tɛnmɛ tɛnmɛ bɔ è jínjɔ́n jí lɛ́ɛ é ɔ́, è xo Ligue Professionnelle tɔn lɔ d'é mɛ ɖe jí, bɔ é nyí nǔɖé bó hun xomɛ nú émí ɖésú titewungbe. Éloge Dossou, é lɔmɔ̌ yi xó fínɛ́ mɛ. É tínmɛ ɖɔ lé émí se xó e nɔ ylɔ́ ɖɔ é káká jɛ fínɛ́ din ɔ́, émí dó kú n'i, bó ka lɛ́ dó kú nú gǎn ɖaxó e nɔ kpé nukún dó gɔnu ɖaxó Benɛ́to ɔ́ tɔn e nɔ ɖɔ bɔ̌lu alɔsɔ́xo ɖo to mǐtɔn mɛ fí é, mɛɖaxó Sidikou Karimou, émí dó kú n'i ɖó jiɖiɖe e é ɖó dó émí wú bó sixú ɖo nǔ lěhunkɔ́tɔn sɔ́ dó así nú émí wɛ é. Émí ná wa azɔ̌ kpódó gbɛ̌ émítɔn lɛ́ɛ kpó káká lobɔ jiɖiɖe énɛ́ ɔ́, é ná ɖe xlɛ́ bó ná jɛ gannana, bɔ é ná mɔ ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, émí ɖeji dó émí wú sɔ́ émí dó ta tɔn é ɔ́, ɖɔ émí kpó gbɛ̌ émítɔn kpó ɔ́, émí ka wa nǔ nǔgbó bɔ ɖuɖéjí tíin bɔ nukɔnyiyi tíin ɖe jí. Émí dó kú nú nɔ e ɖo azɔ̌ sɔ́ nú émí wɛ é ɖésú titewungbe. Émí mɔ ɖɔ lé é wa azɔ̌ gěgé bó wa azɔ̌ ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ bó sɔ́ bɔ̌lu alɔsɔ́xo ɔ́, é nyí Ligue ɔ́ tɔn ɖó ajo. Hǔn émí ɖésú ɔ́, émí ná gbɛ kan dó émítɔn nu. Linlin ɖaxó ɔ́ nyí ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn, bɔ nǔ e è ko wa ká jɛ fínɛ́ din é, è nǎ gbɛ kan d'é nu bó ná bló bɔ nukɔnyiyi ná sixú tíin nú Ligue Professionnelle ɖo bɔ̌lu alɔsɔ́xo sín ali nu ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é wɛ nyí nǔ ɖaxó e myá nukún ɖésú titewungbe ɔ́. Yɛ élɔ́ e mi ná jɛ mimɔ jí din ɔ́, xó vo wɛ mǐ ná ɖɔ nú mi, ɖó mi ná tunwun tlɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ, mǐ ma yi sɔ́mi sɔ́mi togán ɔ́ tɔn wá yi a? Bɔ sɔ́mi sɔ́mi énɛ́ ɔ́ mǐ yi wá yi é ɔ́, Palais des Congrès wɛ è nǎ sɔ́ gǎn nú togán yɔ̌yɔ́ Romuald Wadagni ɖe, bɔ fínɛ́ ɔ́, azɔ̌ mɛtɔn mɛtɔn wɛ è ko ɖo wiwa wɛ. Mi kpɔ́n yɛ lɛ́ɛ kléwún cóbɔ xó e ɖo han nɛ ɔ́ mɛ é ɔ́, mǐ ná gba jɛ mɛ tɔn nú mi. Après le départ de Monsieur le Président de la République, la vice-présidente de la République sera Énɛ́, mi ná tunwun tlɔ́ ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, ée yě ɖo nǔ sɔ́ nú nɔtɛn e nyí Palais des Congrès gbɔn é nɛ́, ɖó fínɛ́ wɛ è nǎ sɔ́ gǎn jó nú Romuald Wadagni e nyí togán yɔ̌yɔ́ é, bɔ mɛtɔn mɛtɔn ko ɖo wezun jí. Mǐ yi ayǐ ɔ́ jí ɔ́, mɛɖesɛ́dó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě kan xó byɔ́ ahwangán James Johnson, é wɛ nyí gbeyíɖɔ ahwankpá Benɛ́to ɔ́ tɔn, é tínmɛ ɖo zojagbe fínɛ́ kpo ɖɔ, mɛ ce lɛ́ɛ, è ma mɔ ají ɖɔ mɛtɔn mɛtɔn ko ɖo wezun jí ɖo fínɛ́ mɛ. Azɔ̌ e è sixú wa bɔ xwe ɖaxó mɔ̌hunkɔ́tɔn e ná byɔ́ hwexónu ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é ná sin dó ganjí é, ɖɔ Palais des Congrès wɛ è ɖǒ ná bló ɖe ɔ́ nǔgbó, nǔxwásún e mǐ ɖe din é sín azǎn tɔn 24gɔ́ gbe, é bló vodúngbe e jǎwe ɔ́ nɛ́ ɖe din. Hǔn titomɛ tɛnmɛ tɛnmɛ e sixú bló bɔ nǔ lɛ́ɛ nyí dó ganjí é ɔ́, lé è ɖo bǐ bló wɛ. Ahwankpá Benɛ́to ɔ́ tɔn ɖ'é wú, mɛ ɖěvo e ɖó nu ɖo titomɛ mɔ̌hunkɔ́tɔn lɔ mɛ ɔ́, yě ɖésú yě ɖ'é wú, ɖɔ azɔn wegɔ́ nɛ́ è wǎ bó wá bló vɔ̌gbɔnjí nɛ́, é lɛ́ kpo ɖokpó bɔ è nǎ bló cóbɔ azǎn ɖaxó e ɖó nukún wɛ mɛ bǐ ɖe ɔ́, lé é ná wá ɖe din. Ɖɔ gbe ɔ́ gbe su ɔ́, afɔ e togán ná ɖe é, ahwankpá Benɛ́to ɔ́ tɔn afɔ e ná ɖe é, mɛɖé mɛɖé afɔ e ná ɖe bɔ nǔ bǐ xwíí ná yi dó ganjí ɔ́, è ɖo tito wɛ ɖo fínɛ́ ɖe jí bónú nǔ bǐ xwíí ní yi dó ganjí. Ayijǎyǐxó jɛ́n wɛ ɔ́, è ma lɔn nú adohun mɛ gbeɖé kpɔ́n ó. Mɛ ɖěbǔ e ná wá tɛn tɔn mɛ é, titomɛ e è sixú bló bɔ ayijǎyǐ tíin nú mɛ bǐ é ɔ́, è ɖo énɛ́ bló wɛ. Ahwankpá Benɛ́to ɔ́ tɔn azɔ̌ ɖaxó wɛ bɔ yě dɛ ɔ́, yě nɔ wa, bɔ énɛ́ ɔ́, é ɖésú ɔ́, é ɖo tají kpódó mɛɖé mɛɖé kpó, bó nǔ bǐ xwíí ní yi dó ganjí. Hǔn, adohu adohu ɖěbǔ kún sɔ́ ɖ'é mɛ ɖe jí, ɖɔ nǔ e è nǎ sixú bló káká bɔ nǔ bǐ ná yi dó ganjí ɔ́, è ko to énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí, ɖɔ nǔ e ɖɔ è ɖe din ɔ́, é lín dín ɔ́, é bló cɛ́jú 30, cɛ́jú 45 ɔ́, abǐ ganxixo 1, é lín dín nɛ́. É wɛ nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, è ná bló ɖe jí. Mɛɖaxó James ɔ́, é nyí ahwangán ɖokpó ɖo ahwangɔnu Benɛ́to ɔ́ tɔn ká nyí gbeyíɖɔ yětɔn é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Mǐ ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi ɖo fí. Mi ná tunwun tlɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ, xwefífónu lě ɔ́, tɛ́nkpɔ́n xwefífónu tɔn lɛ́ɛ ɔ́ ná zán gěte, bɔ vǐ e ɖo dokɔ é bó xwe CEP wɛ a, vǐ e ɖo lycée mɛ bó xwe BEPC abǐ bac lɛ́ɛ é ɔ́, mɛtɔn mɛtɔn ko ɖo wezun jí. Fí e mǐ ɖe din é ɔ́, nǔwlánwlán ɖě sɔ́ ɖe din ǎ mɛ. Mi wá yí nǔ élɔ́ bó yi kplɔ́n xwégbe ɖě sɔ́ ɖe ǎ lo ɔ́, nǔ e è ko ná mɛ ká bɔ xwe ɔ́ fó jɛ fínɛ́ din é ɔ́, vɔ̌gbɔnjí tɔn blěbǔ é bló wɛ è ɖe, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Vɔ̌gbɔnjí énɛ́ ɔ́ fí bǐ wɛ mɛ. È yi wěmaxɔmɛ lɛ́ɛ din ɔ́, mɛ bǐ xwíí ɖo tó, lě è ka ná wa gbɔn bɔ sɔ́mi ɖo tají ɔ́, tɛ́nkpɔ́n xwefífónu tɔn wá ɔ́, ná wa azɔ̌ ganjí bó ná dín xɔ ɖěvo mɛ ɔ́, é wɛ nyí nǔ e kɔn mɛ bǐ xwíí ɖe din é. Ɖo wěmaxɔ́mɛ linsinmɛ tɔn e nyí Sainte Rita tɔn ɖo Kútɔ́nú ɔ́, mɛɖesɛ́tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ yě yi ayi ɔ́ jí fínɛ́. Yě yi ayi jí fínɛ́ ɔ́, gǎn e ɖe nu é, nɔ e Flore Lawani, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, nǔ bǐ ko sɔgbe mɛ jí, adohu adohu ɖokpó kún sɔ́ ɖe ó, ɖɔ titomɛ e è nǎ sɔ́ ɖó te ɖo mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ tɛ́ntin kpódó wěmaxɔ́mɛví lɛ́ɛ kpán tɛ́ntin ɔ́, è ko to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖ'é jí. Vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́ lé, è xo yě dó ahwan nɛ́ ɔ́ mɛ. Vǐ lɛ́ɛ wá xwé gbe hǔn, mi vɛ́ kpɔ́n nǔ lɛ́ɛ xá yě, se à? Vɔ̌gbɔ́njí e mi ná bló xá yě tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi ma wɔn énɛ́ ɔ́ gbeɖé kpɔ́n ó mɛ. Vǐ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, adohuhu kún ɖ'é mɛ xó e è hɛn ná ɖɔ nú yě, bɔ ayijayǐ ná tíin é ɔ́, è ɖo énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖɔ wɛ. Nǔ e è nǎ sixú to xá yě, wěma kplɔ́nkplɔ́n sín ali nu, lanmɛ yětɔn ná nɔ ganjí sín ali nu, kpódó ali nu e è nǎ hɛn gbɛ ɔ́ gbé tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ sín ali nu, nǔ e è ɖǒ ná tunwun é sín ali nu ɔ́, è ɖo énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí to wɛ ɖ'é jí, nɔ e Flore Lawani. É ɖɔ énɛ́ ɔ́, bɔ azɔ̌ yětɔn ko wa, bó ko sɔ́ dó así nú mɛ̌si lɛ́ɛ, bɔ énɛ́ ɔ́ jí wɛ è nǎ zɔn, bó wa azɔ̌ kpódó wěmaxɔ́mɛví lɛ́ɛ kpó azǎn gǔdogúdo tɔn éyɛ́ lɛ́ɛ gbe ɔ́, lé è ko to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bǐ xwíí ɖ'é jí. Hǔn vǐ lɛ́ɛ din ɔ́, yi jɛ́n wɛ ɔ́, ɖuɖéjí ná nyí otíntíntɔ́. Xɔ lɛ́ɛ sá ɔ́, vǐ lɛ́ɛ ɔ́, nǔnywɛ́ e è sixú ná yě, vɔ̌gbɔ́njí e è sixú bló nú yě ɔ́, mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖ'é wú, ɖi nɔ e Arnette Goudégbessi ɖɔhun. Éyɛ́ ɔ́, Glɛnsígbe wɛ é nɔ kplɔ́n vǐ lɛ́ɛ ɖo Sainte Rita sín wěmaxɔ́mɛ fínɛ́ linsinmɛ tɔn lɛ́ɛ mɛ. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, vɔ̌gbɔ́njí lɛ́ɛ ɖo yiyi wɛ ganjí mɛ jí, titomɛ e wěmaxɔ́mɛgán lɛ́ɛ kpó nukɔntɔ́ lɛ́ɛ kpó sɔ́ ɖó te ɔ́, é wa nǔ xwedó wɛ jɛ́n è ɖe kpódó yě mɛ e xwe yi gbé tɛ́nkpɔ́n giza mɛ lɛ́ɛ kpó ɖ'é jí. Hǔn mɛ e xwe BEPC abǐ bac lɛ́ɛ ɔ́, azɔ̌ e è sixú wa xá yě, è ɖ'é wú ɖ'é jí. Yě bǐ nɔ yá wǔ bó nɔ́ wá wěmaxɔ́mɛ lɛ́ɛ, yě jínjɔ́n ayǐ ɔ́, bǐ nɔ́ ɖo adohu adohu jí. Din nǔ tɛ́ ka ya dó nú mi wɛ? Nǔ tɛ́ ka nyí nǔ e zɔ́n bɔ mi yi tɛ́nkpɔ́n xwefónu mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ma ná wa azɔ̌ ɖ'é mɛ din ǎ ɔ́, è nɔ kanbyɔ́ vǐ lɛ́ɛ, bɔ yě nɔ ɖɔ: "Nǔ lě ɔ́ wɛ ɖo wǔvɛ́ nú nyɛ wɛ, tutitɛ wɛ vɛ́ wǔ nú nyɛ, akɔ́nta wɛ vɛ́ wǔ nú nyɛ, nǔ lě lě wɛ vɛ́ wǔ nú nyɛ." Bɔ titomɛ si sɔ́ ɖó te bó bló vɔ̌gbɔ́njí xá yě, bɔ yě tunwun céɖécéɖé cóbɔ azǎn wá yi ɔ́, è ɖo bǐ xwíí wú ɖ'é jí, bɔ yě lɔmɔ̌ yě ká ɖo énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí kpɔ́n wɛ lyɛ̌ngbe lyɛ̌ngbe, bó nɔ́ yá wǔ wá dó gan mɛ. Étɛ́ ba è ka ɖe a jí, bónú sinkɔn ɖagbe ɔ́ ní vɛ́ nyí tíntíntɔ́ gbe e gbe è nǎ yi jínjɔ́n wěma lɛ́ɛ kɔn bó ná jɛ nǔwlán jí ɖ'é jí? Florette Babalola, éyɛ́ ɔ́ bac wɛ é xwe xwe yɛ́ xwe. È kan xó byɔ́ ɛ, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé fí e émí ɖe din ɔ́, hwelɛ́nu ayi nɔ wá gba dó nú émí, bɔ hǔn émítɔn lɔ tɛ nɔ lɛ́ zɛ lɔ, bɔ émí nɔ kanbyɔ́ ɖɔ có é bí tɛ́nkpɔ́n xwefónu tɔn din ɔ́, ké nɛ̌ émí gbɔn gbé wɛ émí ka xwe yi gbé a jí, ɖɔ akɔ́nta kpó tutitɛ kpó ɔ́, é nɔ dó ya nú émí lɛ́ɛ kpɛɖé ɖ'é jí. É ma nyí mɔ̌ ǎ, nǔ bǐ xwíí ko sɔgbe, vɔ̌gbɔ́njí bló xá yě wɛ è ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ tɛ́ ɖo alɔ dó émí lɔ, é ma mɔ̌ ǎ, adohu adohu jí wɛ émí ɖe ɖ'é jí. Roméo Zounon ɖésú ɔ́, xó ɖokpó ɔ́ jɛ́n é lɔ ɖɔ, é xo nǔ dó akpá ɖokpó ɔ́ mɛ. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé bac wɛ émí lɔ xwe mɛ jí, é ma nyí tɛ́nkpɔ́n tutitɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ ǎ ɔ́, nǔ ɖě kún vɛ́ wǔ ɖo fínɛ́ ó. Wegɔ́ ɔ́, nǔ ɖě tíin bó nɔ́ nyí SPCT, énɛ́ ɖésú ɔ́ nɔ hu ado nú émí, ɖó kɛ́n e è nɔ lɛ́n fínɛ́ ɖo nǔ we énɛ́ lɛ́ɛ kpáxwé ɔ́, é nɔ yi jǐ hú gǎn ɖě lɛ́ɛ ɖ'é jí. É ma mɔ̌ ǎ, adohu kún ɖ'é mɛ ó. Lo ɔ́, émí ka ɖo ayǐ ɔ́, xɛsi nɔ wá ɖi émí, lo ɔ́, vɔ̌gbɔ́njí e yě sɔ́ ɖó te, titomɛ e yě bló énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ lé, Mawu ná bló bɔ é ná ná sínsɛ́n tɔn, adohu ɖokpó kún ɖo fínɛ́ nú émí ɖ'é jí. Hǔn mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ kpó vǐ lɛ́ɛ kpó ɔ́, akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, lě e yě ɖ'é wú gbɔn tɛnmɛ tɛnmɛ é ɔ́, mǐ yi do tɔn, mǐ tunwun tɔn mɛ jlé mǐ ná ɖó ogbe tɔn nú mi. Mǐ ná yi lɔ̌nyijǐ fɔnkan sín akpáxwé. Mi ná tunwun tɔn ɖɔ mɛ jlé bɔ̌lu ɖé tíin bó nyí tejɛmɛ tɔn bɔ è nǎ xo. Mi ma tunwun ɖɔ CAN ɔ́, è nɔ xo xwe xwe wú a? Hǔn xwe e jǎwe mɛ dɔ̌n bó ná nyí xwe 2027 gɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, è nǎ nyí xixotɔ́. Éhɔ́nmɛ ɖo Caire, Égypte sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n ɔ́, è da akɔ dó to tɛnmɛ tɛnmɛ e ná sixú yi nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín odonu lɛ́ɛ é. Yɛ lɛ́ɛ ná jɛ dǐndín jí, bɔ mǐ ná ɖó ogbe tɔn mɛ lě nǔ wá nyí gbɔn é. Ɖo Caire dɔ̌n éhɔ́nmɛ ɔ́, hwenu e é ɖo gan 1 xo wɛ mǐdɛɛ gɔ́n fí é ɔ́, é wɛ è ko jɛ akɔ da dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn jí, bɔ mɛ bǐ jínjɔ́n ayǐ, bɔ lě e mi yɛ lɛ́ɛ mɔ gbɔn é ɔ́, to tɛ́ kpó ɖě tɛ́ kpó wɛ ka ná kpé, è ko to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Benɛ́ to mǐdɛɛ tɔn din ɔ́, é wá yi mɔ éɖée ɖo gbɛ̌ta e è nɔ ylɔ́ ɖɔ F ɔ́ mɛ, bɔ gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jlé Burkina Faso é ɖo fínɛ́, Benɛ́ to mǐtɔn é ɖo fínɛ́, Mauritanie sín to ɔ́ é ɖo fínɛ́, bɔ Centrafrique sín to ɔ́ ɖésú ɔ́ é ɖo fínɛ́. Hǔn gbɛ̌ta e nyí F tɔn é ɔ́, é mɛ wɛ Benɛ́ to mǐdɛɛ tɔn é wá yi mɔ éɖée ɖe. Gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́ din ɔ́, ényí Benɛ́ví lɛ́ɛ ɔ́, yě fán sún yěɖée bó nɔ kpɔ́ bó ɖó gbe ɖokpó bó ván kan ɖésú titewungbe ɔ́, yě nǎ ɖó ɖuɖéjí fɛɛ ɖo tejɛmɛ tɔn énɛ́ ɔ́ mɛ, bɔ gbɛ ɔ́ tɔn ɖaxó ɖé yě nǎ wá yi do tɔn nu. Hǔn è ɖo CAN CAN xó ɖɔ wɛ ɔ́, ɖo Benɛ́ to mǐtɔn Guépards ɔ́, ényí ɖɔ yě ván kan jɛ́n wɛ nyí ɔ́, yě nǎ ɖó ɖuɖéjí fɛɛ, bɔ è nǎ tunwun ɖɔ yě yi CAN xwe e jǎwe mɛ ɔ́, yě lɛ́ ɖó ɖuɖéjí loo lé nɛ́ ɔ́, é kún ko sixú gló gbeɖé kpɔ́n ó. Nǔ e xó ɖɔ ɖe din bɔ é nyí tejɛmɛ tɔn bɔ è nǎ bló é ɔ́, é ná bɛ́ ɖo zǒsun e mɛ mǐ ná byɔ́ xwe yɛ́ xwe yɛ́ sín azǎn tɔn 21 gɔ́ gbe. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, mɛ e ná tɔ́n ta lɛ́ɛ ɔ́, yě ná yi akpáxwé e nyí CAN ɔ́ ɖésú sín odo mɛ. CAN ɔ́ e xó ɖɔ ɖe din bɔ é nyí xwe e jǎwe mɛ tɔn é ɔ́, è ka ná xo éyɛ́ ɖo ayidósun ɔ́ sín azǎn tɔn 19 gɔ́ gbe, káká sɔ́ yi jɛ liyasun ɔ́ sín azǎn tɔn 17 gɔ́ gbe tɔn, é wɛ è nǎ xo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖ'é jí. Hǔn to e ɖo é ma ɖo xu lɛ́ɛ nu ǎ lɛ́ɛ ɔ́ sín akpáxwé dɔ̌n wɛ è nǎ xo ɖe, bɔ bɔ̌luxogbɛ́ta tɛnmɛ tɛnmɛ e tɔ́n ta lɛ́ɛ ɔ́ bǐ wɛ ná yi odo tɔn nu. Hǔn lɔ̌nyijǐ fɔnkan sín xó e jɛ mǐ sí hwemɛ din bɔ é ka nyí akɔ bɔ è da dó gbɛ̌ta e ná sixú yi tejɛmɛ tɔn lɛ́ɛ é ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́, bɔ énɛ́ ɔ́ jí é wɛ mǐ ná fó dó mɛ, mǐ ná ko ta, lobo ná ko jě ɖó sin nɔ kpo ɖo dotɔ mɛ, cóbɔ è nɔ mlá tɔ kan nɛ́. Xó e jɛ mǐ sí, bó nyí Fɔngbe gán hwemɛ din ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Jean-Marie Kɛdoló é wɛ nɔ gbɔ̌ví lɛ́ɛ kɔn dɔ̌n bó sɛ́ nǔ lɛ́ɛ bǐ nyi dó ganjí. Ka énɛ́ tɔn é sɔ́ ná hú mɔ̌ ǎ, é yi sɔ.